Angin, tau! Angin, tau! Lao! Wow, tannia. Awas. Iya, le' pissan te anu, kabel, le', kena di anu to anu. Siapa nende? Anu pissan te, anu pissan to kabel dako'. Lelleng pissan to mutare', anu apa, anu mutare' pissan to. Tarik jom. Ole. Berarti malendi te rokko to anu ina'. Muter ku mau meter rokko na. Tae'pa. Tae'pa. Batena to na rimpu. Kita nanya na melo ku pambarang aku na. Anu dolo. Batena pa na rimpu jong. Dolo pa no disimpan na bisa na mulai. Batena mana kasi to. Anuko. Iyo. Ni pin.